अरे दादा, तुहसे बताइत है भइया कि आजियो अगर ओके याद आइ जात है हमें, अरे दादा, तो पूरी पूरी रतिया ऐसे हमार अँखिया खुला रहत है, नींद नाई आवत है हमरे। अरे दादा, अब तोहरे लोग सोचत होबो कि केकरे बारे में हम बात करित है। अरे दादा, तो हम बात करित है अपने गौंवा के पुरनकी मलवा के बारे में। अरे दादा, जवन कहत रही कब्बो कि बाबू, तू अगर हमें छोड़ दिहो ना, तो हम जिंदा ना रहबे। अरे दादा, तू का बताइत है बाबू, नहीं जाता। ये सब कहे वाली बात होती है। ना कोई कोई के बिना रह सकत है और ना कोई कोई के बिना जा सकत है। सब मतलब भरे दुनिया में। हाँ, ये नाई कहते, बहुत से लोग अच्छे अच्छे लोग होत हैं। देखो, अब हम फोन लगाइत है ओकरे लगे, आवाज का कहते होइगा, 4 साल पहिले ओकर बियाह होइगा ना, लेकिन फोन ऊन अबही लगावा करित है ओकरे लगे, अपने पुरनकी मलवा के लगे, गाँव वाली के। हेलो, हाँ करेजा, ई के आरी बगल बोलत है हो? अच्छा, लड़कवे होय तोहार? अच्छा, अच्छा, कै लड़के हैं हो? कितना तरक्की किहा है हो? हाँ? सात ठो? अरे दादा, नहीं, बढ़िया है, और कौनो काम नाहीं रहत है। मने हमरे कहे के मतलब ई नाई, तोहरे लड़कन के बारे में नाई कहते, ई कहते मने का काम धाम करत हो, घरे रहत हो कि और कुछ काम करत हो? मालिक तोहर का करत हैं? अच्छा, भट्ठा पर रहत हैं? हाँ, तो भट्ठा पर रहत है तो हमें लागत है दिनों रात ईंटे पाथत ही हो, हाँ? नहीं, नहीं, बढ़िया हो, काम कमात है, चार पैसा ओकरे के चाही। अरे, अब आ होई गवा तोहार सुध। हाँ, तोहरे बारे में सोचत रहेन, बस ऐसे हम कहेन कि लाओ लगाई। तू तो शादी बियाह कई के हुआँ जाए के बिल्कुल, का कहते हैं ओका, फारा जाउर लूटत हियो, रसगुल्ला खात हियो, आयँ? अरे हमार कहाँ बियाह भई बा, हम्मै के पूछी बउरही। हाँ, तोहरे वाल का पूछे वाले 100 जने होत हैं, और लड़कन बेचारन का हाली एक ठो नाई मिलत हिये। शादी ब्याह के लिए यार, अब और का करे के लिए, अचार डाले के लिए? हाँ, अच्छा, तो का करते हैं तोहार मालिक हो? अरे, उ तो कहियो भट्ठा पर रहत हैं, मने भट्ठवा से आए के बदिया में इहाँ घरो कुछ दर दुकान किहा है, का किहा है? अच्छा, हाँ, हाँ, अब सुना है प्रधान बाबू केरे कृपा से तोहार घर कुरिया कुल बनि गा है। अच्छा, हाँ, हाँ, मिला तो है, कॉलोनी मिला रहा। अरे, तो का है, कॉलोनी मिल गवा, घर बनि गा, राशन मिलिन जात है फ्री में इहाँ। और जौन कुछ खर्चा खराबा पूरा करे के है ओका तोहार मालिक भट्ठा से कमाए लेत हैं। अब और कौन काम करे के? सात ठो लड़के हैं तोहरे, तब तोहरे जिंदगी में नहीं मजा है तो हमरे रंडुआ के जिंदगी में मजा है? हम तो वैसे सटासट रंडुआ है ना बही। बा, के बियाह है गौने क हम्मे पूछत है यार, 3 साल से छटपटाइत है। जानत ही हो, अब तुमसे हम का बताई, तू पुरान आइटम हो। अरे मजाक करित है, रिसियायो ना। अरे अब तुमसे का बताई, का बियाह ना होत हमार, होई जात, लेकिन हमार जौन घरा वाले हैं ना, हमार बप्पा उप्पा, वही करे नाई चाहत हैं। हाँ, कहत है रहे देउ ओका रंडुआ का, जब एक्को रुपया नाई कमात है, अबहीं से नहीं एके खर्चा उठाइत है, साढ़ घत होई गवा, और ओकरे बाद में नाहीं कमात है कि मेहरुओ लाय के बैठाई देबे तो हमरे मूड़े तो बाजी, हमरे घरा वाले अम्मा पप्पा हमरे ई सब सोचत हैं। हाँ, अरे तब का करी, आवा रहा तीन चार जगह से नी हमें, हमार बिहावा देखे वाले। हाँ, देखिन, ओकरे बाद कहिन कि ये लड़का तोहार हो? तो हमरे घरा वाले कहिन हाँ, कहिन भइया ये लड़का तोहार हमें पसंद नाई है। तो हमरे घरा वाले कहिन कि हम का करी भइया, ये तो हमहू नाई पसंद है, तब का करी, हमार लड़का का घर से निकाल देई? हाँ, तब हमें देखिन हमरे वहाँ जे देखे आए रहा बिहावा हमार, कहिन भइया एका हम लोग तो देख लिहन, लेकिन एका अब लई जाओ तोहरे लोग, एका कोनो अस्पताली में देखाओ, कोनो डॉक्टर का। हाँ, बेइज्जती करके चला गया यार, शादी बियाह कुछ नहीं भा अभी तक। हाँ, नहीं तो हमहू सोचे रहन कि एक दिन हमरो शादी होई, बियाह होई तुमसे, और हमरे दुइ चार ठो चंगू मंगू होइहैं, हमहू का बप्पा बप्पा कह के पूरा हमरे जान लो कि लपटियइहैं, आए पकड़ पकड़ के आए। हमहू, अरे अब का बताई, बहुत कुछ होते हैं, लेकिन अब तोहार बियाह दूसरे से होइगा, तू चली गई, हम अकेले से सटासट रहि गए। हाँ, ठीक है, रखो, जाओ। हमहू जाइत है भइया, गोंडा जाए के, चाहे गोंडा, चाहे बलरामपुर, चाहे उतरौला, कहूँ ना कहूँ तो जाबे करब हमहू। अरे, अब का करित है यार, गन्ना उखड़ी बेचित है, और का करब? कहूँ यह काटब, कहूँ वह काटब। हाँ, ठीक है, रखो बाबू, और का। ठीक है, ठीक है। ठीक है, करेजा हमार। अरे यार, गरियाओ ना। बहुत मजाक करत हिए। अरे दादा।